Muy buenos días, interrumpimos la programación habitual del canal Mata o te Rapa Nui para contarles detalles de este proceso de elecciones 2025 que se está llevando a cabo en Rapa Nui. Les recordamos que estas votaciones son de carácter obligatorio y que el local de votación es el Colegio Hermano Eugenio Eyraud, el Colegio Católico. ¿Cómo estás, Caro? Riva-riva, Felipe, 'iorana koe, 'iorana te mau mā'ohi ē o te kāiŋa ē, 'i 'aŋarinā 'i roto i te hare hāpī Katorika 'i māua. He tatara atu i te kōrua parau 'āpī mo 'ite mai pē hē te tātou taŋata o te henua i vari mai ai ki nei mo tāpura ki te peretiteni, senador, 'e pē ira 'ana ki te tētahi nu'u mo aha, mo ma'u i te aŋa paŋaha'a nei, he haka tere i te henua o Tire 'e pē ira 'ana 'i nei i Rapa Nui. Vamos a conversar con la coordinadora comunal de este proceso de elecciones para que nos pueda dar detalles de cómo se está llevando a cabo este proceso. Javini, ¿cómo estás? 'Iorana, ¿cómo están? Muy bien, ¿tú? Muy bien, gracias. Cuéntanos un poquito cómo ha estado el proceso, ya están todas las mesas constituidas y cómo se está desarrollando en este nuevo local de votación, que mucha gente le costó llegar acá al Colegio Católico. Sí, bueno, ya las mesas están ya constituidas con los vocales de mesas correspondientes. Tenemos nueve mesas en el gimnasio, de la mesa número 1 a la 9, y de la 15 a la 18 están en el Colegio de Católico. Así que estamos todo bien, está funcionando todo bien, está muy tranquilo todo, y eso, o sea, más allá de eso no. Horario, ¿hasta qué hora están abiertas las mesas? ¿Hasta qué hora puede venir a votar la gente? Hasta las 6 de la tarde pueden votar las personas, así que para que por favor se acerquen a votar porque es obligatoria la votación, así es que vengan. Les recordamos entonces que el único local de votación es el Colegio Hermano Eugenio Eyraud, el Colegio Católico. Hay nueve mesas que están al interior del gimnasio y nueve mesas que están al interior del colegio. También está habilitado el estacionamiento de la iglesia Santa Cruz para que ustedes puedan venir entonces en vehículo a votar. Más información luego en el canal Mata o te Rapa Nui. Que estén muy bien, Caro, nos volvemos a encontrar más tarde. 'E he aŋi mau ē, Felipe, he haka mana'u atu, e te hua'ai ē, ka oho mai kōrua ta'ato'a ka tāpura 'i nei i te hare hāpī Katorika, riva nō kōrua mo to'o mai i te kōrua pere'oa mo hakarē i te tapa o te hare hāpī, 'e pē ira 'ana 'i ira i te kona era mo hakarē i te kōrua pere'oa o te hare pure. Te tāpura nei, he tāpura ki te peretiteni, ki te senador 'e ki te diputado. E oho mai kōrua e tāpura mo ta'e 'ouhou i kōrua i te murta, mai ta'e 'ouhou kōrua i te tara. Pē ira 'ana, he haka mana'u haka 'ou atu, 'i te pō he va'ai atu i te kōrua parau 'āpī a roto i te vaha nei o te Mata o te Rapa Nui, 'e pē ira 'ā 'i roto i te vaha nei o te internet, he haka ero-ero atu i te kōrua parau 'āpī. Aroha nui kōrua ta'ato'a, e te mau mā'ohi ē.